Dè an seòrsa cruth a bh' air bàrdachd Dhòmhnaill Ruadh a thaobh rannaigheachd is ruitheam? Bha bàrdachd, bha esan sin a' dèanamh, no a' cleachdadh meadrachd às an 17mh linn, às an 18mh linn, às an 19mh linn, bha riaghailtean uabhasach teann mu choinneamh bàrdachd a bha sin. Bha esan na b' fheàrr air na riaghailtean sin a leantainn na cus de na bàird ainmeil a chaidh roimhe às an 17mh linn, san 18mh linn. Cha bhiodh iad daonnan a' leantainn leis a' mheadrachd a bha sa bhàrdachd, ach bha esan, bha e fhèin 's Dòmhnall Iain Dhonnchaidh, bha iad anabarrach math air meadrachd agus rannaigheachd a chumail a' dol. An robh bàrdachd Dhòmhnaill Ruadh sònraichte a thaobh cànain? Tha Dòmhnall Ruadh seach an àbhaist san 20mh linn, tha cho fìor bheartach 's a bha a' chainnt aige, is cho siùbhlach 's a tha e, agus an saidhbhreas a th' aige de chainnt de gach seòrsa, is cho math 's a tha e air meadrachd. Mar sin, 's e duine ainneamh a leithid, bha san 20mh linn mu a leithid idir ann. Ach gu dearbh, tòrr dhen a sin, thàinig e thuige mar phàirt den dualchas a bh' aige. 'S gum b' inntinneach togarrach obair na mòine. Dìreadh 's a' cromadh, gun sìneadh do dhroma, 's an treisgeir a' sgonadh nan gobhladan còsach, gun snìomhadh aon connadh, gun nigheadh bhon a' bhonnaibh, gun sìneadh a thogail air ghubain de mheòran. Thu sadadh 's a' sradadh, gun stadadh ga seòladh, goirid dhut fada fo sgailcean, tu chreagadh, tu faram is bragair, a' glacadh na fòidean, oisean ri oisean gus oirbh fo mhònadh, gobhlad is geanbhad is barrad is feannad, ma seachad a' frasadh bho mhasan do dhòmhnadh. Agus rinne, dìreach anns an aon bhàrdachd, rinn e dealbh uabhasach snog air Donnchadh mac Dhòmhnaill Dhonnchaidh, an seanchaidh ainmeil a bha pòsta aig a phiuthar Màiri. Duine beag baganta, braganta, beòthail, frogadach, frigideach, figiseach, brògach, sealachlach, gèarachlach, iomraiteach èibhinn, gum b' e mo mhiann leam fhìn a bhith ag èisteachd ri chòmhradh. Gun fhois air a theangaidh, gun stad air a mheòirean, gus an tig e mu dheireadh, gu deireadh slat mhòr dha. Feuchaidh e a bhann anns a' ghrìosaich fon t-slabhraidh, gus liathadh mun teann e ri stampadh fo bhrògan, gus snìomh e cho teann a ghabh fhiaclan ann, gum biodh dìosgan a' call san ceòl bhon a' òine. A-nis, a bheil sibh a' faireachdainn gu bheil dealbh air Donnchadh mac Dhòmhnaill Dhonnchaidh a' togail nan cliabh, 's e sin a bha e a' dèanamh, dèanamh cliabh. Bidh faram, bidh foghar, bidh ugh-ugh mu mheòirean, ga ghiùlan, ga mhillean, ga chliùdadh cho chridheil le sprùidean is bioran 's iad biorach ga sgròbadh. Bidh builgean a' lùghdadh 's bidh plùchadh air òrdaig, a' cabadh ga lùbadh, gu dìomhail de tionndaichte, pàraichte, bùthaichte, dùnadh nan tòmhnadh. Ò, Dia. Nach eil Gàidhlig an sin a-nis? Gàidhlig an sin ceart gu leòr. Agus an uair a bha sibh a' leughadh, 's ann a' sealltainn dealbh às a' bhàrd, agus mar a chanas iad, dealbh fad còmhnaidh. 'S e òran ann, eadar a bheil dìreach an t-ainm Dòmhnall Ruadh sùil air ais, 's ann dìreach gur e Dòmhnall Ruadh fhèin a tha e a' ciallachadh. Tha an t-òran a' tòiseachadh, nuair a bha mi an toiseach m' òige is mi an aois mhòr an eòrna, bu chaomh leam 's gum bu ghòrach 's gum b' eòlach sinn ann. Ach an rann a tha mi a' dol a leughadh, tha e a' toirt ùidh leis, tha e a' sealltainn cùisean a bha na gillean beaga mar a bha e fhèin coltach, agus tha e cuideachd a' toirt dealbhan air na taighean-cèilidh aig deireadh an rainn. Bhiodh busan chun an ceann aca dùil air breac-seunain. Bhiodh lurgannan 's iad riabhach, breac liath-ghorm dearg, air dàil leis a' ghrìosaich bho mhadainn ri liathadh, 's na feumamaid gu sgialachd nach iarramaid falbh. Nuair a bhiodh an crannadh geur ann, 's gum feannadh e na fèithean, a' ghaillionn ag èirigh 's a' sèideadh gu garbh. A dh'aindeoin sin 's na dhèidh sin, chan fhanamaid bhon chèilidh, far an cluinneamaid an sgeul ris an èisteamaid balbh.